Hello, Mising régam, kumrígsudung nolu appíngém Bhaskar Payeng new YouTube channel sopé. Odokké bojé dinko gíyang video ém sin ngo biku tokuma, émdodém agotké video do kapangai dupé ngo mola mala dungai. Émdodém supak ajak aigamo langkula. Édé okumbo duwé némna dudirai ngoluk aríksém ngo kangkapé gídungai. Dongkok léngapé dokké supakpé aríksém ngo kangka kuma da, émpila silo aríksém kangkapé gídung. Ngo atér gímang baru, ngok tani délang ngo sin gídung. Darap pota. Hai. Ngonyi aríksém kangkapé gídung. Guys, sé kapa dupé da, sokké tolopé ngoluk arík dé. Jarsango dupé ngoluk am puli sé. Aru léngkan na gípé baru, tolopé, tolopé dupé dung ngoluk arík dé. Émdodém nolum léngkanpé video sém. Katil do tapan ngoluk aríksém. Édé am puli jardu boji. Sé asi kamangai édémpé bali dak légomé. Émdodém aida aimang lélíkto bona. Émdodém baru jarsa dung. Aru pédong ajjo olung dé, aru jari kubong. Sé bona guys ngoluk arík dé. Aru léngkanto baru, no katil do tapan video sém. Guys, élé ajjoko mane asi élé batal dungato, émdodém élé lépak líkto. Asi gorom kokki am puli sipakla élé side ajjo moro moro dungkang na. Élé kapa dupé da, élé side ajjo moro moro dungkang. Émdodém lensula dagai kui. Pidaggom asi goromna dudak to do:nyi tat dé porila. Émdodém lédaggom turkuma, émdodém lélík tokuma ébona olo. Édémpé élé side ong olo édémpé moro moro dungkang baru. Sébulu aidung, élé side ong olo édémpé ikang. Tolo gam ajjo geisula kapopé ngoluk am sém. Émdodém nolum sin desa léngkanpéna, video ém katil do tapan. Émna édé yaka yakala gí pakka ji ngo sin jingkang. Ngok légél bí sin yaka yakala gíkang. Aipé ageré iparong lumangai bong. Mane akon létor akon okum ém iparong, broiler okum ém na. Émpila mane kosto do. Materoda lai mane ajjo kosa gílen ibo, émna arík sok kangkuma na bojé din kabong. Émpila gílen nang oyé édém gídung. Sé am puli sé aipé jarsa aru aipé kapodaku pé homoi so. Aru ajjo kumulo aru aiyo pé jar kodolo aru kapo éta. Guys, sé odokké ngok kinam sokko ji bulung ko lubipé émna kai. Ko lubi tokumang, ngo é lubidung kubona, ngokké mane kinam sé jaundice pila. Émdodém jaundice dé doctor aikuma émna dolung kusere ti:dung na. Émdodém dui pali gídungé. Duibar gídung, aru ekbar ko tí:pénam dung, odo aiku émda. Olo sin ngolukké broiler farm ako motungai, no kapangai topé da agotké video do, supak olo mopur map lenna mélé mopur tokubong ting sing émdém na. Odokké dé majot kodo ngo local porog ém torpé émna médung. Odokké supak olo arang olo ngolu kapé kapé itu ji nolum léngkanpé, video sém katil do tapan. Arang olopé gíyato baru. Olo supak sun ém kaikdo, sun ém pillík gela, odokké tayé do ampé ém lédung, odokké ampé dok tayé do ngolu paper ém pulík gela, broiler ao kíridém olo tayé do léyé bona. Olo ngolukké supak notun dé kubona olo mopurla lénamdé, émdodém ao gíyang kumílo solo payé. Odokké hukurbar sé ao gíyayé ku, odok video ém sin nolum léngkanpéna baru. Odokké guys, silok video sém sogong lépé bong émna médung, odokké ríksulang kupé lékon video so.